Sèpat ngonèk ghi' bâdâ neng abâ', berarti bâgâ ibâdâ. Sèra bhâi. Sèpat ngonèk ghânèka abâ' dhâri bhendher, sè kakè ghi' pegghel. Ghânèka bâgâ tandhâna ibâdâ. Tao buwâ. Mon la ma'a kèra sombong kakè nèka. Sè dhuru panyakèt atè sombong. Sèpat ngonèk sombong. Èghântè'è sèpat kasih sayang. Ya Allah, ya Allah. Nèsèr. Engko' jârèya jârèya la ma'a kèra. Sè la nyalaè kan nèsèr, sè ta' la nyalaè kan nèsèr. Ta' pernah duwâ'aghi jhubâ' ulama, selalu duwâ'aghi bhâghus. Iyâ, iyâ. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: لا تجلسوا عند كل عالم إلا عالما يدعوكم من خمس إلى خمس. Nèka wasiyat Sayyid Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu, wasiyat. Sampèyan jhâ' èntar ka sè rabu, mon ta' bisa ngabâlâ lèma' macem ka sampèyan, dâ' neng semma'è. Mon ta' bisa mraktèkaghi lèma' macem sè rabu, jhâ' semma'è. Tokang karacunan sampèyan, jhâ' odu sanèka. Napa sè lèma' macem sè èpraktèkaghi? Dâri mang-mang, èpraktèkaghi ka dâri mang-mang. Sèpat mang-mang èlang, pas yakin sè tombu. Dâ' sèpat mang-mang èlang, sèpat mang-mang nèka kan ta' bisa lèbât dâri katerrangan, lèbât dâri lako. Nah, dhi' sonta' kalakon. Nah, mon ngajhâk ghânèka ulama, toro' dhi' sampèyan, mon ta' ngajhâk ghânèka, empo. ومن الرياء إلى الإخلاص. Dâri toro' adâ' ngajhâk kamurniyan. Artèna mempertahanaghi kamurniyan sakanjhâna. Jadi, kamu harus lumayan, gitu. Ngajhâk cinta ka kaodi'ân akhèrat. Ta' ngajhâk cinta ka dhunnya. Nèka bhâghus. Orèng lèbur dhunnya nèka bânnè dâri kadhâddhi oca', èlang. Makè oca' ta' lèbur, kadhâddhi nyamana lakon ta' pas. Bângon lèbur, kan. Jadi, sè mon lèbur ta' lèbur, kadhâddhi lakon bhender. Itu bilakon. Sè nomer empa'. Dâri takabur, ngajhâk takabur, takabur, takabur nèka katemmo bân rèng kafir, arowa mesti lebbi bhâghus abâ' bân rèng kafir, itu takaburnya. Nah, oleh pada Islam. Kesimpulan, tadi kalakowan bhâghus sè ngajhâk nilai ghi' dhi' sampèyan, pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Kalakowan sè bhender, kalakowan bhâghus sè èkalako sampèyan, sampèyan jhâ' ro-noro' anilai. Dâri sè maksud pasra'aghi ka Allah Ta'ala, jhâ' ro-noro'. Kira-kira. Sè maksud jhâ' maca'an kalakowan bhâghus sè èbâca sampèyan. Jhâ' kèra. Mon kalakowan bhâghus sè èkalako, pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Lè polè pasra'aghi, ta' parlo èbâca. Conto, sampèyan parlo nolongè orèng aberri' pèssè sa M saompama. Dâ' ta' osa ngènga'è. Parlo nolong sarkar. Ghânèka. Pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Atau Tuhan ta' ragu, ta' onèng, Pangèran. Pasra'aghi. Ghânèka. Mon kalakowan jhubâ' kodhu nilai. Artèna kalakowan jhubâ' sè karo abâ' kodhu nilai. Nilai dâ' makè ngènga'è atobât, bisa. Dhâddhi, sabâ' nèka kalakowan bhâghus orèng nèka bâca dhi' sampèyan. Mon kalakowan jhubâ' orèng jhâ' bâca dhi' sampèyan. Sè neng abâ' sabâ' nèka sè ghibur. Kalakowan bhâghus sè pernah èkalako abâ' jhâ' ngènga'è. Mon kalakowan jhubâ' kènga'è, bisa. Aman mon sanèka kabâdâ'ân. Dhâddhi, praktèkaghi. Sampèyan mon nyarè bhender orèng ta' kèra nemmo, dân manossa nèka duwâ', kènga'è. Manossa nèka duwâ' sè bhender, bhender manossa nèka saalam dhunnya. Bhender sala, bhender bhender. Nèka manossa nyaman. Mon nyarè manossa sè bhender-bhender ta' bisa sampèyan, kodhu kanca malaèkat. Lha, dhâddhi kèra-kèra pèkkèr odi' sè nga'dinto alam dhunnya. Conto, sampèyan bhender-bhender èsala'aghi, mè' ta' osa ta' percaya. Èlakon manossa, èlakon manossa jhâ' nèka. Nyala'aghi, abhendherraghi, èlakon manossa. Dhâbuna tokang nilai. Mon nyarè bhender manossa, sampèyan ta' nemmo. Cè' maksud nyarè bhender manossa ta' nemmo, manossa ghâgghâ sampèyan, ta' osa kalabur. Itu kebiasaan, ya, itu. Sè nomer empa', dâri moso, dâri permosoan, Allah ta' aman, sanèka. Ampon amoso ka sè laèn. Jadi, nèka sè bisa sampèyan kodhu èkalako. Dhâddhi, orèng nèka ngajhi mon lo' ta' èkalako, padâ bân sampèyan maca buku, ta' padâ bân sampèyan atana, ta'. Terros sè ènilai Allah Ta'ala nèko duwâ' macem. إن الله لا ينظر إلى صوركم وأبصاركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Sè pas bâdâ panilaian dâri Allah Ta'ala, bânnè polana sampèyan apal kètab saalam dhunnya, bânnè sanèka. Ghâ' dâ' emma bhâi, sè ènilai dâri Allah Ta'ala alako. Dhâddhi, mon apal kètab, mon ta' èkalako, calaka'. Dhâddhi, torè jhâ' bâmbu, jhâ' mikir, jhâ' bâmbu nyala, jhâ' sampèyan matè senneng odi' nèng alam dhunnya. Kasennengngan nèka nèng alam dhunnya duwâ' macem. Bâdâ kasennengngan sè negatif, bâdâ kasennengngan sè positif. È kamma conto kasennengngan sè negatif? Kasennengngan menurut pandangan nafsu.